Upliki painkira nani, yamni balram bila maikisna kumi bani naha video ka kaikuma banira. Lilia sna man nani makabi walankam nani daukisma, siknis trabil nani ailal ba dukiara bamna. Upla nani ailal diara nani sat sat aisabia dukiara wan makabisa bamna. Yawan nani lukisa baha nani sut dukiara aisanka painkira daukaia kabia. Kuna taim ba wal mai wisna baku yawan nani yu yu sunbia apia sika video ba, sakuna wel, chanska Dawan wanki ba wal yawan nani dauki waisa tawa tawara. Upla nani ba kau nu takaia want kaikisna. Plun pira wihta ba, upla kum sugar bri kaka ba dia pata piaia ba. Kaikri taim, upla ba wiria nu apu sa pali sa wan uplika lupia nani ba sugar pat brisa kaka dia sat pata ba witin pibia kaka pain, dia sat pata pibia kaka saura, baha dukia ba. Kaikri taim uba ai tanka briras sa pali sa. Bamna, daktar nani ra auma taim sika, daktar nani ba expediente ra ulbi swisa sika alimentación ra, dieta para diabético, kuna samtaim yawan nani ra wan wiras dieta para diabético ka ba dia dukia. Wel, bila walara upla sugar bri nani ba pata pira wihta sat wala. Yawan nani upla pain lupia nani kaikram plun, yawan nani sal ba wan pitka kat, lat ba wan pitka kat, sugar nani ba wan pitka kat pi ba wina upla sugar bri ba lika kau maiara piaia. Dia muni, kan man sika taliam ra pat trabil kum bara ba sugar. Upla kum kum ai wali kan, muihka wisa, pap nani ba wal daktar wan wisa, sugar ba nahki wina bal takisa, nahki daukamna ya, nahki sip kamna baha dukia ba wina yang rawaia. Wel, bila prahni ra rawaia natka lika apu. Dawan wel sain kum man ra daukbia, Dawan mai rakbia kaka wel baha diara wala, ba lika ba ciencia, baha nani dukiara ba, milagro, baha nani bisniska ba witin ai tanka briras sika. Waitna sinska laka ba, Dawan sinska laka wal lika ba diara wala, Dawan lika diara karnakira, kuna wel man ra Dawan baha daukras kaka wel, waitna luki kaikanka kat lika kau rawaia saika sakras. Sakuna ispail bila kat lika, es tratable los síntomas de diabetes. Bila walara mai rakras, kuna man ra sikniska ambuk mai muni nani dukia ba sip sa, daktar aisanka baku, daktar man ra sika maiki ba wal man upla pain kum baku kaia. Yawan nani baha piskara kau dimras sa, mai wi kapri patam pira wihta ba sika man nani sat wala daukaia sma. Titan taim dia pata piaia sip sma? Man sip rais titan, dinar rais, tutni rais piras, man sika pat trabil kum brisma. Bara man blestu sa titan ba bins piaisma kaka bins lupia sal wiria mangkaia, kau pain ba binskam ba kiskras kaia. Bins ba pain piaki namikara piawi dan takan taim laya ba huni, laya ba dia sal drap lupia mangki, baha lika diara plun kau huni ba baha. Kalila mahbra lupia kum piakan kaia, kalila mahbra ba kiskan apia, lat mangkras, kiskan apia kaia, piakaia bara sal lupia drap mangki. Man baha wal kaikram. Baha upla lalahkira nani pata pira wihta apia ba yawan nani wan Miskitu kiamka nani wan pata pira wihta tilara bara sa. Kaikram. Sakuna upla nani luki ba ihka, daktar nani mita sugar brisma bara man patam pira wihta chens muna mai wi taim ba man luki ma ihka man ba diara nani makada manatki piaia dukia nani ba piaisma, atkaisma, bara lalah apu muna ra sip ba wal, sip atkma apia, lukaia dukiara apia. Baku apia. Nanara man kaikram titan ba baku pisma, ba wina sip sma sin tama, tama piakan kum piaia, siksa kaia sip sa, plas tamika sip sa, tama wala wala nani bara ba baha tamka piaia sip sma. Baha kat ba man titan pata pat pain pisma. Nanara dinar balbia taim sip sma man rais piaia. Raiskam ba sin piakram stailka ba uba lat apu kaia, uba sal sin apu kaia, pitka kat kaia, sal bri kaia kuna wiria, lat bri kaia kuna wiria. Na taim baku man pih auma lakara dia muni rais ba dahra aisisna, rais sika yawan nani lukisa rais ba sugar apu. Rais ba sugar baha satka kum brisa, kuna yawan nani baha nani tihura aisi mai bri wabia apia kan baha lukanka wal sika aisaras. Video daukisna ba isi upla ai tanka briaia dukiara kaikisma. Bara rais ba witin sugar brisa, kuna yawan nani damni kaikras. Kuna wan taliara auya, wan taliara wih, wan klukka wina wal mahka wan wina nani pis kami takbi tiki sirpi yuya lupiara saki wan taliara auya taim witin sugar brisa. Bara man sugar rais pih lui muni, ispail bila kat ka glucómetro kum ba lupia, diara sirpi lupia kum sa, aparato lupia kum bara taliam bam saki kaikma kaka pat sugarka mulan kaisa. Tas pat baku man dauki kaikma kaka nu takaisma kunin mai wisna baku. Kaikram bara ba mita wiria piaia, uba ailal apia. Ba wina sip sma naha diara fresco baku kum diaia, laya kum diaia sip sma. Kuna gaseosa kaia apia. Gaseosa sika diara kum baha natural apia kan baha sugar kau ailal brisa. Sip sma man andris frescoka kum, baku sin laimus frescoka kum diaia. Kuna nahki diaisma, sugar uba mangkras, sugar pitka lupia kat baman mangkaia. Andris nani pawan ba sugar sin mangkaia nit apia baha, kuna ailal diaia apia, wiria. Kaikram, baku dima kaka, baku wachkam takma kaka, pain kaisma, kuna baku wachkam takras kma kaka man sugarkam ba ban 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 tamra waisma, an sip pain takma apia, muihki laikra. Tutni pata ba sip sma rice and beans lupia piaia, sip sma kalila mahbra wal piaia, sip sma queso sin piaia, kuna wiria. Sikia, sikia piaia sip sma, kuna sikia ba ailal apia. Kaikisma, diara ul ba man satka kumra brih waia. Bara upla kumkum wan wali kan, wina piaia sip sna? Au, wina piaia sip sma. Dia sat winka piaia sip sma? Sip sma pollo piaia, sip sma inska nani piaia. Kuirku wina sin piaia sip sma, kuna piram wihta ra sika bara kaia natka wala ba. Wina ba sip sma man angki piaia. Piaki piaia hima kaka, piakma taim uba lat mangkpara, sal mangkpara uba. Ispail bila kat lika kaikram naura caldillo kum daukisma sika. Bara caldillo kam bara naha ban consomé ban dia dia nani uba mangkpara. Sika kaila lupia, culantro lupia mangki muni, sal lupia wira mangki, yarka taim lukluk piawaia. Ba taim laika lupia ba diaia. Ban rambuk mai munras man, de bani piras kaihma na baha, samtaim pi kaihma. Kuna upla kumkum lika wina piapia, kali lamahbra piapia na, bara ba lika man kli plun bla pruaisma. Bara wel sugar bri kaia ba man ra mai munisa, wel patam pira wihta ba ban chens munaia. Patam pira wihta chens muni. Upla kumkum ai wiaisa, yang diara satka ulpi nan yang ra diara munras. Okay. Wel ba man ra baku kaka wel muihki tingki Dawan wis, Dawan latwan mai kaikisa. Kuna yang aisisna dukia na, naha ba rait sins laka buk nani ulbi sakan nani ba waitna stadi muni banghwan sika. Laki kaiki banghwan taim wel upla baku dauki nani ra sugar ka ba sip purara takras, pitka kat bri ba ban sa. Okay, na sat dukia daukisma na wel man tratamiento kam pain disma kaka, man sugar kam rambuk mai munras pain kaihma. Trabilka na sugar purara purara ba ban taukisma kaka, namkra rambuk mai munaisa baha retinopatía diabética wisa. Namkra mahka pukwan baku mai dingkaisa, bla mai dingkaisa, diara pain kaikras kaihma. Ba wina neuropatía diabética mahka rambuk mai munaisa, wamkia nani sirpika tanira, tala lui nani bara kaikram. Na taim ba taim mahka minam klauhwanka kum baku si, minam ra nervio nani bara ba prubia taim man na taim minam ra latwan diara kaikras. Silak mai dimbia tankam briras. Nanara silak kum mai dimbia kaka man lukaisma, diara mai dimras nara tauki, bara ba wina sukwi ban saura takbia taim mahka daktar nani ka minam dakbaia mai wi. Bara wel na ba sirang maiki banghwi na ba man nani ba wal alai sugar brih na yang lika las diara saura na ba yang baha lukma dukiara apia. Yang lukankira ba lika man nani ra help mai munaia dukiara. Man nani Miskitu ki luhpia, Miskitu ki almuki lupia nani, wahmiki sapa tiariki, Miskitu luhpia baku lilia kira wal kupi aiska wilin kira ni. Man nani kumi banira kupiam kraukaia dukiara sika aisisna, ba dukiara video nani paski. Man nani kaikras, man nani bahmuna kaikan mai daukras kaka daukamna apia. Siempre video ki nani ra aisisna na ba fama kum alkaia upla ai kaikbia na bahmuna dukiara apia na, muihki nani. Na ba lika wan almuka lupia nani daktar ra wisa, kuna sam daktar kum kum sika Miskitu aisaras. O na taim wan Miskitu ka luhpia nani kum kum sin ispel ba man aisisa Miskitu auya tiwan. Bara wel baha nani ba man nani bilam kat lan takma. Bara upla kum kum diara nani ai wali taim yang mensaje ki lupia privado ra ba, uplika nani ra wisna, muihki, naha naha lupia ba daukma kaka help briaisma. Upla kum kum pat ai wina, o daktar, help briri, pain takri, naha sa. Wel baha ba tingki laka kum. Yawan nani lilia wan daukisa kan, wan uplika ra help munisa. Yawan na tasba ra balan ba sika yawan nani lika uplikam wal latwan lakara iwaia, kupia kumi lakara iwaia, lilia lakara iwaia, baha dukiara. An Dawan wan paskan ba yawan nani wan walkara latwan kaikaia, wal latwan laka tanka kum sika man uplikam ra help munaia pat takisma ba. Sakuna siempre naha sat daukisma taim upla bara sa man ra misbara mai kaikaisa, laik apia mai kaikaisa, kuna wel bahara lukaia apia. Uplikam lupia nani ya nu takaia wan ba dia, ya diara lan takaia wan bara wiaia. Video nani wala bara sa pat aisari sa nahki sugar wan dauki taim dia sat dukia nani wan dauki ba. Video wala bara sa pat aisari sa sugar wan takaia taim o sugar wan taliara namika takaia taim dia sat dukia nani wan dauki ba, síntomas wia ispel bila kat kaka lika. Kaikram bara baha nani sut dukiara yang aisi aulna sa bara man nani tankam bri bas, man nani nu banghwi bas. Yawan nani video nani pat ailal dauki auya sa. Nawas na patam pira wihta dukiara diara sirpi kum aisari. Kuna kainara kau sitnira sip sna aisaia plun pira wihta nani ba dukiara. Yawan wan Miskitu ka almuk nani taimkara wabul di banghwi kan, kruhban di ba. Baha nani almuka siknis takaia lika diara karna kan. Naiwa piuara wan wahmika lupia nani wabul dia sapa sin dunu bangsa. Wabul dauki muni sugar mangki di ba na wabulka ba bara ba nahki kaikisma. Baha nani ba man ra mai takras. Wabul nani ba na taim licuadora wia nara mangki warbi muni baha di bangsa bara. Sugar mangki naha dauki ban baha baha bara. Baha nani dukia bulti wi wan bara sika yawan ra wan wînara bara ba, wan kan sunaika kum wan wîna insaitra bara, sistema inmunológico wi na na, mayara débil, wan defensika mayara wi. Bara ba taka sika siknis uba ailal. Siahka bak luiwan taim yawan ra pat wan alkan. Rih bak luiwan yawan ra pat wan alkan. Diara ba yaika yawan ra yaka wan alka baman. Dia muni. Wan pata pira wihta almuk nani pi kan ba baku taim piras. Wan almuka nani ba wari nani iki muni lal ba maka dikwa ra hubi rait min piaki aihuni baha nani pilalka ba dih karna. Nawas yawan baku apia. Yawan lika venta ra wih bara bolsa ra diara bala nani ban mene itu ya an ispel bi. Tuktika nani bila kat kaka baha munatki pi banghwi ban dia dia maka wan biara klauhwi wan talia diara taski nani auya. Wan rayaka saura daukisa. Kuna wan almuka nani baku apia kan ba mita baha nani almuka 60 mani, 70, 80 mani kau karna. Kau silak nakra lupia ba dingkaia kuark wia ba. Ha nani trit wal ba dingki banghwi kan nakra sin pukras. Naiwa 50 mani kan pat mahka yus munaia glas. 60 mani dan diara kaikras. Upla kum kum aisisa yawan nani naha dukia na wal upla mina prukbia. Wel mina prukaia dukiara apia, muihki nani, diara rait ba wiaia kuna latwan laka wal. Yawan nani upla kumra man baha daukisma wan apia baku latwan lakara, saman laman lakara, sapkira wal. Kuna diara rait ba mai wi ba waia blestu. Upla kum man nanira diara rait ba mai wiras kaka sika yang sin nu si nu apu baku mai wira swimna kaka yang sin patkira takisna. Bamna kaikisma waitna nani sikniska nani bara sa. Upla maka bisi wan aisabia. Kaikram próstata wia na trabilka ba baha nani dukia ba aisaia dukia nani. Samtaim waitna nani ba yawan nani wan swira daktar plikras.